Tini yo khe ja chini ata bai malai ha, malai phini, bini dei yo tini yo to Christmas sal se, rama bo si kok ta, nung tongbo ye chini ata no kau kha phunui sung ye nalai nai, ani ata, je nang ni blog rao, tei blog ong phi ha, je nrao ni, brekhe chápai tong ha, brekhe nungpai tong ha, chini brouh sa rao. Hing khe taoh ni bo chikta phai tongmo, Christmas rao le brekhe brekhe chole di tong, sisa chini takhu rao mkhu rao no sa khnari gari ya sa, ni mkhu dei ya. Nono to onek brouh sinai bangma, onek bung to nai bsa wo skam le, taoh se thungya tham se, taoh bo no nai no, arbo taoh khe bung shooting thungya tham mi, lai thanai wo le bung shooting nai se, number one se, me mani arbo tu wo play tong ha, bini mkhu dei ya chung sa khnari nai, sa khnari. Khaksa ha bar khe joto no Happy Christmas. Hing khe, phaing kchang toni jora wo joto no chibai ya phai ou. Keha kauma salai ma le kroi le kroi, arbo no tini keha holiday, Christmas ni din no pho no chung chini Omorpur block under, chini Poschim Sorbong VC, tre Purbo Sorbong VC. Bo duita VC o keha chini community hall tongo. Ro community hall o chung urgently chung elaka no development khe ma rao no tui ye sisa chung soi sat jona, dos jona moto tui pho no chini bajama rao thunglai ye kauma salai ni hingmo ni keha kau chalai panda. Khe ro bo sisa jang ang phaiyong jati ni channel ni owner ba bagraha, bung bai khe sisa kauma salai khe na, tini Christmas rao ni baoh ye ma brekhe brekhe chung phi tong ni bung sisa sungmung ba question khemo baoh ye sisa bo no short khe no sanai. Christmas to bo to chung to, ang to dormo le aing le, ang le Hindu se. Hingkhe Christian ni khe ja ya, Christian dormo ya. Are pho ang kok chai chung la se, Christmas ni din no salo jara Christian dormo o je involve tongnai rao, brao no se chai chung, tarpore Christian ya pho bibhinno dormo o je khathoi ye bokto ong tongnai rao no pho kok chai chung. Are se. Be dormo no tui ye le chung beda ba thunglai man kau ya, je nung khathoimo no chung bisas khe ye no chung nini nouhkhong ni baoh ye, ba nini bsaoh ni bektigoto ni baoh ye, bsaktui ni baoh ye, ba nini ha ni baoh ye, dopha ni baoh ye, borok no le nung Isor ni thing yo prayer ba prarthana khe nai hing ye ang joto no ang le ma chung bektigoto le. Kuno tei kephi tei kephi lai ma abo ya. Abo ye Christmas ni din no jara je Christian tongnai rao khe bukrang tubu. Kaham khe no brao ni rules, brao ni niyom niti, achar achar no tongmo je brao ni bujok brao ni bising yo tongnai niyom niti. Abo no tui no phuluk khe kaham kaham khe, kchang kchang khe risa msa khe brao ni culture kma tong, brao ni custom kma tong. Abo no tui ye phuluk khe kchang kchang khe bahlai tulai khe pailai ma brao no bo. Bishes khe mane khe ang maimo le brao no aini kau di khaoh di hingmo ni kau ya. Akhe khe mane poribesh pho hamo, dopha pho mane snimung kaham khe sni ou, tang to to khe, mane khe develop mo ni hamo thango. Hingkhe abo ye jara dormo no tui ye, jara Hindu tongnai, Ram bhokto tongnai, bibhinno dormo o je involve tongnai rao, bono kaija kinja kri khe, laha pa hai khe no Christian bai Hindu phung thu, bibhinno dormo involve phung thu, thanglai phailai ong ye no berai lai chálai tongmai khe chang ya ma chung na. Abo ye ang no bo ta uaing khe haba rao bangma rao tongo, Christian o je involve tongnai rao, Christian dormo no hai ye je tang tongnai rao. Ang no invite khe jao phai di chini boisi yo phai di. Berai khe, himba ye sari yo le kose si mai ya, khoma jaga le berai tong ye, bo se somoi rao bo thai ye, trek sama jao, mha dosa tong rao khe thang berai no chálai no hai ye, koma rao lama rao salai phi ye, abo dei rao khe ong ni hino chungma tong na. Abo ye no bo dei khe no, jara je bo chung kauma salai ma phaiyong sungmo, bono no main thing chungmo ni bono. Chung dopha no le dormo ni, Christian dormo ni ma doi pho chung tei khe phanai, Hindu dormo ni sini pho chamo tongnai, Sonaton dormo ni pho chamo tongnai, tarpore nini bibhinno Buddho dormo phung thu, ba nini Ram bhokto ni phung thu, bangma tongo, dormo tongo, mane naima. Khe bo ye jang jani, je khathoimo ni dai hino chung. Ye prayer khe lai khe, chini bo prithibi le naithok thok tongnai, chini somaj, chini hoda le naithok tongnai hima chung nai. Khe da nung je tao khakchangma achak no ha, bung samo, bethai khakchang ani jora wo. Aba ta nung tongmo hathái ni nung no tei jaga wo tong si, sisa sagra de, abo kaya. Acha, aini sningmung to tei buphano chwla mthai rok phano sa. Ang tongmo khe taoh khe Omorpur subdivision, district khe Gumoti. Boni bisingo block khe Omorpur RD block. Ang tongmo khe bole Poschim Sorbong village committee under o, para khe bole Purnojoi para. Bo bini je Chudri, Bangkaleiswrni base, bo Purnojoi Chudri hinwi ha. Bini para o no tongjago. Emne nickname khe ri tongmo khe Toito ya Hindi se bo sini. Bakho Bazar ni samung. Hwnkhe, to nini nung khe tongmo rok, samung rok le kma jora o khe tong khe nini qualification rok, bwsa rok jora o sisa sa khna se. Aini sningmung introduction de bo se. Ang khimo le tao chacha ya bo, mma mpha kosto khe thungsi ja ye, saoh phano saoh thai pore mobile phi ja ye, rong ya phano murkho loge khe bo pondi, pondi loge murkho hinsa di. Abo din bo ye murkho loge le pondi de klai ha le samai ya, mane pondi loge la le murkho digi no male ma tongo. Ang sa obigota nang, experience nang abo ya. Khe simple kosto mosto khe pore jai no, matric jai pore jai no, khuti khuti khui ye, kosto khui ye, aichu honja pore jai no, borok ni abo, town jora graduation, mane complete no, arts stream no twi ye no. Hingkhe MA bo khemo no apa 2018 no hamya apply ye heart cancer no thwi thangmani karon no MA no bo first subject exam rimo ni bisingo no ang mane stop khe ma tongha, apa no sot twi khe twi berai ye hospital bangya boito bangya nai rima thang thwi yo. Hingkhe B.Ed phano khe thia, khe B.Ed khe thing pho Calcutta thang khemo no last semester o thang sukmai yang thang mami hingkhe family matters onek problem somoi sao phai thangmi. Ang no bwsa bo bugra, chung khutham, khubrwi ka o, klata khutham brwi mana. Khe ang mura di mono maha twi ye, family no management khe ma tongmani joto kisu pa involve aini upor o depend thang bo ye. Abo no twi ye ang besirbhag education o guruto rimai ang thangmani karon no, aro kono pending khe ma twi. Hingkhe tao je tang tongmo le bortomano Society ni samung, Songromang thoro kok samung, branch organization, Bru Joint thoro no chief organizing secretary hisabe Central Executive Committee o tongo. Plus aro bisingo je at present tao je sorkar wng tongmo je kuno gonotontro jogba. Gonotontro bole kaham hamya salainai no, teke teke amthobe, teke amthobe, aisi chakbo, aisi chakbo sanai no. Arphuh jeba keha bole, tini bole tong nangnai. Jeba krungha bole krunglaimo tong nangnai. Ar kok na, abo no chungye no, ani byaktigoto ang. Mane grand khela o abo no, chungye decide khela ye, ekta ta national party, ruling party o no, daityo la ye, mondol ni khe bo skang le, jo chani no, secretary o tongo, ta bole, sabul khe mon, muya kong bai ye kroi kong tongo. Skang khe chini kaso song khe ko convener hisabe daityo. Tabole kore kono, tabole ang apato to ko aksara khe no tongo. Tarpore kono biplab bo advisory committee wngha daityo tongo. Khe PTG department, ono kurang sini ye, aro daityo tongo local ni panchayat keha ni no, chini position panchayat keha ni no, naikol khe ma. Scheme rok no, bibhinno phaima rok no, DLC member rok bai, abo ni sung bai, brang bai tonglai ye, je kono scheme no beneficiary selection khe ye, distribute khe ma, bodei ma rok bai tong be ti rok na. Khe boni marphote no, bibhinno para rok o, ang le chini Bru ni bisingo joto kisu A to Z je mthoh pachai tong thou, pa jaga o ang le khakchang ou. Ang bono tini YDA pongthou, Songrongma pongthou, BSK pongthou, nini BSA, Bru Sahitya Academy pongthou, mai pongma pongthou, twi pongma pongthou, pa no ai bole rang bokto pongthou, ai bole kuno hamya saya, ai bole twi bole. Nini je mthoh di bo, chini Bru ni bo se development joto se nai homa. Bru ni development no khe nai, abo se haba nai, chini nai, chung ni bo se. Abo ye bono no, twi thanglai nai hino, je kuno jaga, je kuno mthoh ni, chini organization no pho thango, party o pho, phaiga di khe tham khnai o. Nini bodei ma NGO rok pho tham khe khna wai bo na ka, ai nung chung bo. Khakchang ha, hingkhe ata samo no nao sipai khna, ta khorang. Armi sisa tao thaya bo kri chung sung sung. Mchim si song si mai. Gata nung le brui jrai rok le lala phiya sisa sa khna khe. Sisa sa khna. Broi chrai lamo ni tobo to tao at present wo aini 35 ni above tongmo bai age aini. Hing khe hano phaiyong no, brao no pho graduation complete education digi yapri se ri ye, chachai pho chakri bakri mai ya pho, hathi mung chamai tui de mung hing ye, phrung brao no naising tongmo bai no, no khumu khumu khaja ya tong ha. Aini nije ni bektigoto ni sikha no pho tui ye, tarpor hano phaiyong no pho tui ye, tre para porsu ni brouh, para ni, sudu aini no khumu no hai ya. Para ni brouh no pho hano phaiyong, ang skang le class 3 pore phuchi sang tuition class khe sa phai phuchi. Jokhon ang 11, madhyamik pass ni 11 kaya pass ang college complete ni han porjonto ang tuition de krung tong na khe. Hing khe para ni je jara tuition mai yang tongma rao no pho la la phung ou. Yabdi khe phrung sa phaimo bai, tao jora wo mane 35 ni above hana kaini age. Ang bo ye taklai khe ang bo chungphi ye decide khe la khe ha, joto ang klaha par wa pa. Aini hano phaiyong pho, nukhung nukhung khasti nung pho hin joto no request khe phi ja ha mo. Akhe tre klaha par phung. Chung so se ma sa phi ha na. Khe ang phone karo phi ye. Jila jila se ang apa ang se ma se. Ang pho sapti ho palo ina ba future le sapti se ba. Nini rubber pho kai di, bini nung pho kaham khe tang di, bini kutai la kutai hima pa property ira mukta dondul pa plong di tong pho, bsa ding so ding phi ya ba, sok saja se pa log ni khe nai ba. Ang bo ye abo no tui ye ang bo chungphlai ye nai hini, bsa tui pa log ni khe bsa o khe major khe phi nao. Nini ni tao se aini ko ni ko 45 or 50 rao wo se ang rila ni chungsa tong kha, phuh le bsa upojukto khe ni ya nai. Ang pho no chungphlai la ha, abo bo ye bo lai thanngnai. Mane two month hing di khe sanai. Asol khe ang bo Kojagiri ni mela wo khe. Tui ma khe. Chini klaha parao, wa parao. Nai, nai gari, nai, nai gari, bol, bol, break, bol, break, brao pho khe, ano, mane khe. Brao ya, photo. Display rao photo ya na. Display. Example. Hing khe, tarpore decide khe phi ang bo, ang bo beo chungmo tong, chá pho chá pho nung pho ya pho tong tong. Broi chrai bisi bo hai pai ja bo nai ya, simple, simple no nai bo, mai khe, mane mai sa nai, bisi bo chih chá ya ma, hing khe sisa, sorry body kaham khe, nini lekha khe bo le graduation complete no nang nai, graduation complete ya khe bo le running student no tong thou. Mane matric ni pass, ya bo mano ang, type no nai bo ba. To. Ye, abo tao khe malai khe thanng bai ye, engagement rao jora wo khe ma tong na. Thik ache. Panda, panda khe, 2017, 2027, mane, ako 2027 ba 28 pho ong thanngmai ou. Ong thanngmai ou. Mane juga ga khe nang ba. Teno oho. Joto chini takhu rao comment khe nai, bo ata ni broi le ma sak sak de ya, sak som de ya, hini rao bo chung tongnai si ska or de le, ano mo ye sisa. Ata nini abo ta bo khe no. Hei, ap si de khe khe no. Chak dek som de sisa ni khudi ya. Chak dek som de khe sa na. Chak dek som de sisa comment no ta nung ma sung nai to bang ma. Ata ba chak de la je hak som de la khe ai no. Sung nai. Sa. Bo le khe nang se sini ha. Aini koi bai dam, ang koi bai bo de ko thai ko thai de, ale sao som tui nang khe nuh bo nang khe. Khakchang ha, army ja ta bai malai ye nrao, je kuno malai nai pho krungmai ou, nang bai. Jodi se nrao sung nai tong khe comment no sung di, army bini mane, pal khe, sao som tui nang khe, na som tui di jong tong kho, khakchang ha joto no.